Jaba 15 jabil wa sk'ulan mandar ja Tiberio'i, ja Poncio Pilato'i wa sk'ulan mandar jaba Judea, jaxa Herodesi wa sk'ulan mandar jaba Galilea, ja Anás sok ja Caifasi, ye'nle ja niwan sacerdote. Ja Juani k'umaji yuj ja Diosi, ti waj ba yok jaba Jordán, wan ya'al ja' sok wan scholel jastal oj sutxuk ja sk'ujole'i, ba oj ch'ayjuk ja smule'i. A sutxuk ja wa k'ujolexi, i'ajik ja', jach oj xch'ay ja wa mulex ja Diosi. Jastalni ts'ijbunubal jaba sju'un ja aluman Dios Isaíasi. Jaba takin lu'umi abxi jun k'umal: Chapawik ja sbej ja Kajwaltiki. Sok tojowik lek, ja lochan beji oj tojxuk. Spetsanil wits ojni lajxuka. Jaba bej mi tojuki oj tojxuk. Sok oj but'xuk jaba naka jel lopani. Spetsanil ja swinkil ja lu'umi oj ch'ak yil jastal oj koltanuk ja Diosi. ¿Jasa oj jk'ultikon? Ala kabtikon ba. Lajanex sok ja chani. ¿Jasunk'a oj jk'ultikon ba? ¿Ba oj kumxikotikon ba? Ja ma' ay chab sk'u'i, a ya'yi junuk ja ma' mey yi'oji. Ja ma' ay swa'eli, a sk'eb t'unuk. Je'uman. Wa xtsomotikon tak'in, ¿jasa oj jk'ultikon? Ja'ita oj ak'anex ja tak'in wa xtsomxi. Jaxa ke'ntikoni, ¿jasa oj jk'ultikon? Mok ma' awixtalukex ba ay jas oj ajapex yi. Mok ma' lomxta oj ale'ex yi smul. Gusto axanik sok ja wa ts'akolexi. Ala kabtikon, ¿we'na ma ja Kristo? Ja ke'n kechan wa xkawilex ja'. Pe jakum june ja ma' jel ja yip yuj ja ke'ni. Ja ye'ni jelni niwana. Mini oj bob jtuk yi ja yak'il ja xanabi. Ye'n oj yawilex ja' sok ba Espíritu Santo sok k'ak'. Oj yi'jan ba sk'ab ja spala. Oj ya eluk ja sts'ilelil ja trigo. Sok tini oj snol jaba sts'uluba. Jaxa Espíritu Santo ti ko' sba Jesusi, ti chikna jastal jun yal pumus. Cha ti abxi jun k'umal jaba satk'inali, ti yala'a: We'nani ja kunin ma' jel xyajta, sok ja ma' jel xya gusto axikoni.